Hello Mising réngam, welcome back to my YouTube channel. Nolu appíng kara:dung Majuli ba RP channel sém. Odokké siro aipé méngdír kanné bihoi ko mébitakku, aipé méngdír kanné bihoi ko mébitakku. Aru bihoi dokko mangmílo Dhakuakhana dokké, Majuli Bokulguri dokké Pritiraj Patir émnam ko:ko tani ngoluk kampin boyokko. Bí sikang émna tadbékdung. Édé sinamdé kapé sikaji ajjo:ko tallík pa:to video screen dé ajjo:ko tallík pa:to. Odokké anupé ka:né ngokké channel sopé anupé ka:né tani kídídé sodiya tokku gíruli bopé ka:né tani kídídé like, comment, share and subscribe dém ipanso. Odokké video sém i start. Odokké guys, sémpéisin do:yingko, bím na murder déi itoné nai sé:ko mokétoné, sé:ko kapé yumkétoné, kapé mokétoné. Édém supa:lopé information pa:la:mapé idung. Lakhimpur do bím postmortem idak pasot pak, khobor dém pa:yeku Dhakuakhana édém medical do. Medical kolo níngabomna ko: dujon ko gítung, ko: dujon dé sé:koji édém sé:kosin kinna:mapé idung guys. Odokké ko: dujon dé ba mokítakji na oiné ba mokíge:la létuma:ji, ko: dujon dé help kabaji. Odok bihoi ajjo:ko kinnam légapé video sém a:gotpé ka:líkpo:lé. Ngoluk kayako okoi Dokuang do okoi gíbokong kayém na boksu kagai. Boksu ngosin gíbokoyé émna ngokké, odokké gílenkangai. Bulu kumido bukong kangku odokké bí gítu gímun tomang, bulu gítoma. Odokké gímala bí mane bí na ajon ko phone ge:la gílenkang dang na. Ngo dém ayat tattomana. Odokké la du:pé ngoluk mam korokki nin ka:nam ngo okoi du:pé na. Mobile sém man toma din biling ma. Khobor dém ayat pa:tomana. Guriye, bíké abu dok aminém Naya Kishore Patir émta, ané dok aminém Ponmo Kumari Doley Patir, bí mane Bokulguri dokké, bík amindé kai Pritiraj Patir. Pritiraj Patir, ai. Mélo 10ta boja do ukum lokké gílenkang. Abu dok bike dém bomna. Abu dé sin rokai kamdang, ngo okolai gípé nama, bike dém bomyoku émna na. Anda dé bí adha ghontar bhitorot gílayeku émna bí gílenkang, tarpisot gílen ge:la mélo lo yokpakkang. Yokdak pasot, anda bík kídí:dé ma:la dung ba do:lung tanié ma:la dung bí okolai gígo:la du:pé émna na. Kintu méyum tar mane hospital bok mane thana loi khobor tu dile je émpé dead body ko hospital bo dung émna. Aru hospital, thana sok mane police proshasone gíge:la photo soto marige:la, gutei mane do:lu:lo ma:go:la ka. Méyum ene keita bojat dé nolu khobor dém pa:dung? Prai 9:55. 9:55. 9:55 do ngolu pa:tung kula. Assa, bulu hospital bopé níngalíkné tani ké dém kiba. Édé níngalík ko: anyiko níngalíktak, édé ko: anyidé mane CC footage lo lendak, kintu édé ko: anyidé mane ékéloké mane aiyo:pé kinma:dang ngolu. Supak pé nolum khobor ko:sin lubikuma? Khobor ko:sin lubikumang, bulu hospital bopé níngalíkge:la bulu direct gípakkangku. Odokké hospital bokké mane doctor é mane thanar logot jogajog korile, jogajog korar pasot thanai mane ngolum photo soto kém bilangkula, émpé pak na ngolu pa:dungkula. Assa, gaonbura hisappé kapé mé:dan ghotona sém? মোৰ দৃষ্টিভংগীত ল'ৰাজন একদম স্মাৰ্ট ল'ৰা আছিলে। আচ্ছা, আগত কিবা তেনেকুৱা ধৰণৰ বিশেষ ল'ৰাটোৰ দুৰ্বলতা, তেনেকে স্বাস্থ্যৰ পক্ষে মানে একেবাৰে দুৰ্বল নহয়। আচ্ছা। তেওঁ একদম ষ্ট্ৰং আছে। সেইটো কাৰণে আমি তেওঁৰ পৃথ্বীৰাজ নাম যদিও আমি উপৰিঞ্চি গাঁওখনত ভীম বুলি মাতিছিল। আচ্ছা। যিহেতু ষ্ট্ৰং ল'ৰা, তেনেকুৱা ধৰণৰ কোনো ব্যৱস্থা, কি হ'ল, সেই কথাটো মই বিশেষভাৱে নাজানো, কিন্তু আজিহে কথাটো গম পাইছোঁ। কালি যোৱা নিশাৰ ঘটনা, কিন্তু আজি মই গম পাইছোঁ। তেখেতৰ অভিভাৱকে মোৰ ওচৰত আহিলে, আহি কথাবোৰ ক'লে। কোৱাৰ পিছত মই যিখিনি গম পালোঁ যে এনেকুৱা তেনেকুৱা কথা হ'ল, কিহৰ পৰা কি হ'ল, মই সুধিছোঁ যে বাপেকক সুধিছোঁ, তেখেতৰ পিতৃজনক সুধিছোঁ যে ক'ৰ পৰা কি হ'ল। যে তেওঁ ক'লে যে কালি যোৱা আগবেলা 9টামান বজাতে ঘৰৰ পৰা ওলাই গ'ল। এই এখেতে কোৱা কথাটোকে ক'লে যে দেউতাকে ৰখাইছিলে, কিন্তু তেওঁ নামানিলে, ওলাই গ'ল। ওলাই যোৱাৰ পিছত ৰাতি অন্ততঃ 9:30, 10টা মানত খবৰটো পাইছে। খবৰটোও পাইছে কি, মৃত হোৱা বুলিয়ে খবৰটো পাইছে। তাৰ পিছত মোৰ এটা কথাটো মোক এনে মোৰ লজিকেলি যিটো মোৰ ভাৱ, চিন্তাধাৰা, মই এনে দেখা নাই, কিন্তু ল'ৰাজনৰ ইমান স্মাৰ্ট এজন ল'ৰা, হঠাৎ যিমান যি হ'লেও, যিমান নিচা খালেও বা আপং পানী কিবা খাইছে যদিও, ইমান মানে হঠাৎ এনেকুৱা এটা হ'ব জানো? নিশ্চয় তাত কিবা এটা ৰহস্যজনক কিবা এটা হ'ব নেকি বুলি আমাৰ মনে কয়। এতিয়া কি কৰিব? ধাৰণা। গতিকে এতিয়া আমি এইটোকে বিচাৰিছোঁ, আজি আমাৰ প্ৰশাসনিকে আজি পষ্টমৰ্টেমৰ কাৰণে লখিমপুৰ নিব আৰু লখিমপুৰ নি যি ৰিজাল্ট ওলায়, সেইখিনিৰ ওপৰত প্ৰশাসনে উপযুক্ত তদন্তযোগে ইয়াৰ উপযুক্ত এটা তথ্য উচিত বিচাৰ হ'ব লাগে, উচিত তদন্ত হ'ব লাগে। তাৰ পিছত আমিও ভাবিছোঁ, এতিয়া সাধাৰণ এনে জেনেৰেলি যিটো মৃত্যু বুলি ভবা হৈছিল, কিন্তু সেইটো নহয়, কিবা এটা নিশ্চয় ৰহস্যজনক কিবা কথা এটা থকা বুলি আমি নিজকে নিজে অন্তৰখনে কয়। সেইটো কাৰণে আমি পুলিচত, আমি প্ৰশাসনৰ, আমাৰ ঢকুৱাখানা থানাৰ, সদৰ থানাত আমি FIR দিম বুলি আমি অভিভাৱক চামে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। গতিকে FIRৰ পিছত আমাৰ প্ৰশাসনে যি তদন্ত দিয়ে সেইখিনি আমি উচিত তদন্ত হ'ব লাগে বুলি আমাৰ আশা কৰিছোঁ। Thank you. Méyumké jitu ghotona ghotiné dé kodok, nokké, no na. So, nok mílbo dé méyum sikang, dé kapé sikan aru kapé ukum lokké gílenkangan? Édé do:yi:dém aiyo:pé ispostopé lukítokan no. Ngo, mélo, mong mangkupé mélo ngolu, édé mupé okoi ige:la, apin sapin doge:la, ngo kangkano okoi kamunsuge:la, 10ta, 10:30 kir do, ngolu kayako okoi, Dokuang do okoi gíbokong kayém na boksu dagai, boksu ngosin gíbokoyé émna ngokké, odokké gílenkangai, bulu kumido bukong kangku odokké bí gítu gímun toma, bulu gítoma, odokké gímala bí, mane bí na, ajon ko phone ge:la, gílenkang dang na, ngo dém ayat tattoma na. Mako la du:pé ngolu mam korokki nin ka:nam ngo okoi du:pé na. Mobile sém mal hitoma din biling ma. Khobor dém ayat pa:toma na. Go dor ko gídam na na. Assa, mei masaba aro kapé khobor dém pa:dungku? Méyum 9:45 ko khobor dém pa:. Diam, lubikuné sé:ko bíganam phone biné dé? Lubikuné ngoluk ba:bu ekta phone dagai Dokuang na démpé gídum na na. Oke, akon akon nulang na démpé ngoluk méyum Dokuang ta. Supak asa kapé ipé émna mé:dun, kiba postmortem okolo:pé kapé bompé émna mé:dun? Supak ko Lakhimpur kopé émda. Postmortem opak kapé gídang na. Assa bikhek agot do bíkké némpé tengur dongur sula idílai sémpé accident inamém kangkítungané? Démpé okoi kama. Mélong démpé gílenkangana, okum loi dodaga démpé okoi mangai. La po sabung tíye ngol tíngyi ani kídí ngol tíra golai bula doni tíra na. Okoi gérang gol da okoi mélo pak ge:la démpé okoi dari kam pé tani ké. Assa, tani dok spot do okoi sé:kai démnam panam ba démpé inamé dungané noluk ka:nam? Démpé bike dé:sin sinsap kama ké tani dém ya okoi lama nampé ida. Mane okkosin tenem sin kama. Aiya.